ສະບາຍດີ ພີ່ໆ ນ້ອງໆ ເອັຟຊີ ເນາະ ພາຍໃນ ຫຼື ຕ່າງປະເທດ. ມື້ນີ້ມັນເປັນວັນທີ 1 ເນາະ ວັນທີ 1 ເດືອນຕຸລາ 2025 ເນາະ. ທາງພໍ່ບ້ານພາເລາະລະ ໄດ້ອອກມາຄອຍເບິ່ງຮົ້ວເບິ່ງສວນເນາະ ຄອຍເບິ່ງຮົ້ວເບິ່ງສວນ ຄອຍເບິ່ງໄຮ່ເບິ່ງນາ ມາດົນແລ້ວບໍ່ໄດ້ມາ ເກືອບເປັນ 3 ເດືອນ 4 ເດືອນລະ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ບໍ່ໄດ້ມາ ແລ້ວກໍເລີຍຝົນມັນກະ ມື້ນີ້ກໍຝົນກໍຢຸດຕົກເນາະ ໄດ້ 2 ວັນແລ້ວ ອັນນີ້ກໍຄືວ່າ ນີ້ລະເນາະ ນີ້ເນາະ ອັນນີ້ກໍຄືວ່າຄອກໄກ່ ແຕ່ສະໄໝພໍ່ບ້ານພາເລາະໄດ້ມາ ໃຊ້ຊີວິດຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາເນາະ ແລ້ວກໍປູກຄອກໄກ່ ຄອກເປັດ ໂອ້ ຕອນນັ້ນກໍລ້ຽງຫຼາຍແລ້ວ ເປັນ 200-300 ລ້ຽງປາ ລ້ຽງເປັດ ລ້ຽງໄກ່ ແຕ່ປັດຈຸບັນນີ້ກໍໄດ້ເຂົ້າເມືອຢູ່ທ່າແຂກເນາະ ເພາະວ່າເນື່ອງຈາກວ່າເຮົາມັນບໍ່ພ້ອມເນາະ ລູກເຕົ້າກໍໄປຫາເງິນຫາຄຳ ອັນນີ້ລະຊິເລາະເບິ່ງໄຮ່ເບິ່ງນາ. ເອົ້າ ສະບາຍດີເນາະ ສະ ບາຍດີ ຜູ້ເຂົ້າງາມ ຜູ້ ໂອ້ ໄປຖ່າຍເຂົ້າງາມເພິ່ນ ລູກຫຼານ ຕາມຂ່າວລູກຫຼານ ຄືເປັນຈັ່ງຊີ້ລະ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ອັນນີ້ກະຄືເຮືອນຊານຂອງພໍ່ບ້ານພາເລາະເນາະ ຄວາມຕັ້ງໃຈກໍວ່າຊິເຮັດໃຫ້ມັນແລ້ວລະເນາະ ມີຢູ່ ເບິ່ງເດີ ສອງ ສີ່ ຫົກ ແປດ 10 ມີຢູ່ 12 ຕົ້ນ ຫ້ອງໜຶ່ງກໍ 3 ແມັດ 50 ລວງສູງກໍ 4 ແມັດ 50 ແຕ່ໄດ້ແຕ່ເທຄານ ຕັ້ງເສົາເທຄານ ແລ້ວກໍບໍ່ມີເງິນເຮັດຕໍ່ເນາະ ແລ້ວກໍເຈົ້າຂອງກໍ ເກີດມີອາການນຳຮ່າງກາຍແດ່ເນາະ ກໍເລີຍໄດ້ເຂົ້າເມືອ ບໍ່ມີໃຜມາຢູ່ ມາຄອຍກໍເປັນດົງເປັນປ່າຊີ້ແຫຼະ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ອັນນີ້ກໍຄືວ່າກະທ່ອມທຳໃຈເນາະ ກະທ່ອມຖຽງນາ ໄປເບິ່ງກະທ່ອມທຳໃຈນຳພໍ່ບ້ານພາເລາະເນາະ ອັນນີ້ລະ ຢູ່ບ່ອນຢູ່ບ່ອນເຊົາ ແຕ່ກີ້ກໍຢູ່ແບບນີ້ລະ ກໍມີອີຫຍັງ ໃຊ້ຊີວິດຢູ່ນີ້ກໍຫຼາຍປີເນາະ ແຕ່ລະກໍໄດ້ປ່ຽນ ບໍ່ໄດ້ໝາຍເຖິງວ່າຊິປ່ຽນເລີຍດອກເນາະ. ແມ່ນ ອັນໃດມາຮອດໄຮ່ຮອດນາແລ້ວທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ວ່າງແລ້ວນີ້ກໍໄດ້ເກັບພາບກະທ່ອມຖຽງນາເນາະ ກະທ່ອມທຳໃຈໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມຮູ້ເຫັນ ມາບັດນີ້ກໍໄດ້ມາຖ່າຍທຳເນາະ ເຂົ້າ ອັນນີ້ມັນກະກ້ານີ້ລະ ສົມມຸດວ່າພັນເຂົ້ານີ້ເດີ ມັນບໍ່ຄືກັນນະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ພັນໂຕນີ້ລະ ມັນກະຍັງບໍ່ທັນໄດ້ອອກ ຫາກໍກົມເນາະ ແຕ່ພັນໂຕນັ້ນລະອອກແລ້ວເດີ ໂຕສີເຫຼືອງໆຫັ້ນລະອອກແລ້ວ ອອກແລ້ວ ໂອ້ ນາພໍ່ບ້ານພາເລາະນີ້ກະຖືວ່າແລ້ວກະຢູ່ລອບ ໆ ບ້ານເນາະ ບ້ານຂອງພໍ່ແມ່ປະຊາຊົນ ຂອງເຮືອນລູກເຮືອນຫຼານນີ້ລະ ກະໄດ້ແບ່ງດິນປັນດອນໃຫ້ເຂົາ ເຂົາຮ້ອງເຂົາຂໍນຳ ກະລູກອ້າຍ ແມ່ນໝົດແນະ ສາມສີ່ຫ້າຫຼັງຫັ້ນນະ ຫຼັງພຸ້ນ ຫຼັງນີ້ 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 ມີແຕ່ເຮືອນຫຼານ ເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ເຮົາມີເຮົາກະປັນຜູ້ບໍ່ມີແດ່ເນາະ ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ ບໍ່ແມ່ນຜູ້ອື່ນ ນ້ອງດຽວເນາະ ມັນເປັນຊີ້ຄືເດີ ນ້ຳ ມາໄຮ່ມານາເນາະ ມາຄອຍເບິ່ງກະເຂົ້ານ້ຳຊຳປາ ຄືຈັ່ງຊີ້ລະ ມັນກະເບິ່ງແລ້ວກະຄືວ່ານາ ຊຽງມ້ຽງເນາະ ປູກປີນີ້ລະປີໜ້າຈຶ່ງຄ່ອຍງອນ ຄືວ່າແມ່ນຫຍັງເພິ່ນເວົ້າວ່າສິນໄຊເນາະ ຕາມພື້ນຕາມຕຳນານ ສິນໄຊຖາງໄຮ່ ຖາງປີນີ້ ປີໜ້າຈຶ່ງຄ່ອຍຮອນ. ອັນນີ້ກໍຄືກັນລະເນາະ ເຮັດນາເຮັດແລ້ວ ແລ້ວກໍເມືອຢູ່ທ່າແຂກ ບໍ່ໄດ້ມາຢ້ຽມມາຄອຍ ມີແຕ່ປະໃຫ້ລູກໃຫ້ຫຼານນີ້ແຫຼະ ເລາະລຽບໃຫ້ເບິ່ງ. ເຮົາກໍດົນໆ ຢາກໄດ້ມາເທື່ອໜຶ່ງ. ໄປເບິ່ງຫຼາຍໆ ບໍ່ ອັນນີ້ລະ ບໍ່ໄດ້ແມ່ນວ່າທຳລາຍມັນເດີ ບໍ່ໄດ້ຄົວ ບໍ່ໄດ້ຂ້າ ອາບນ້ຳ ອະນາໄມ ເອົາອະນາໄມໃຫ້ໝາ ຄັນເວົ້າປະເທດເພື່ອນບ້ານລະ ອະນາໄມໃຫ້ສຸນັກເນາະ. ມັນຍາມຝົນນີ້ລະ ມັນມີກິ່ນເນາະ ເຮົາບໍ່ອະນາໄມລະ ມັນມີກິ່ນ ກິ່ນສາບ. ເອົາ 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 ອາທິດລົງນ້ຳເພິ່ນ ອັນ ໂອ້ ປົບເລີຍບາດນີ້ ຫູຍັງຈ້ອງຢູ່ນະ ລຽວຫາໄປຫຍັງ ຜູ້ຫາງົວພຸ້ນແຫຼະ ໄປແລ້ວ ໄປແລ້ວ. ເຫັນຈັກຍອດລະ ເຫັນຍອດດຽວນີ້ ມັນຫ່ຽວນຳບໍ່ ຫຼືຄົນຫາ? ມັນຫ່ຽວນຳ. ໜໍ່ໃຫຍ່ມັນ ຊ່ວງຈະມາຊຸດກ່ອນນັ້ນເນາະ ໜໍ່ໃຫຍ່ມັນນະວ່າ ອັນນີ້ກໍຄົນໆບໍ່ເອົາ ມັນກໍຍັງຢູ່. ວ່າຊິໄດ້ຫຼາຍໆ ເປັນເປົາ ພໍໄດ້ຝາກເມືອໃຫ້ລູກຢູ່ກຸງເທບ ມັນບໍ່ມີຂາຍໄດ໋ ຢູ່ຕະຫຼາດຢູ່ກຸງເທບນະ. ມີແຕ່ໜໍ່ໄມ້ລ້ຽງນ້ອງ. ມັນມີແຕ່ໜໍ່ໄມ້ ກໍມີແຕ່ໜໍ່ໄມ້ລ້ຽງນ້ອງ ເຂົາຂາຍຢູ່ ສ່ວນຫຼາຍມັນກໍເປັນອາຫານແບບຊີ້ນໝູ ຫຼືວ່າອາຫານທະເລເນາະ ເຂົາບໍ່ຢາກກິນແຫຼະ ແກງໜໍ່ໄມ້ຄືຢູ່ບ້ານເຮົາ ເຂົາກໍຢາກຢູ່ຫັ້ນແຫຼະ ຄົນລາວເຮົາເຄີຍກິນເນາະ ໄປຢູ່ພຸ້ນ. ມັນບໍ່ໄດ້ແລ້ວ ຊິໄດ້ເລາະຊື້ຕາມທາງແລ້ວ ຝາກເມືອໃຫ້ລູກ. ຫາເນາະ ອ້າຍ ຫາໜໍ່ໄມ້ມາເນາະ ຫາເບິ່ງ ຫາເບິ່ງ ຫາເບິ່ງ. ໄດ້ຢູ່ບໍ່? ຫາເດ້ ເອົາມາໂຮມດຽວ ເກັບມາພີ້ ເອົາມາໂຮມພີ້ ເກັບມາ ເກັບມາ ເບິ່ງຍິງກົບເດີ ພໍດີເລີຍເນາະ. ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ມາແລ້ວກໍໄປເລາະສວນກ້ວຍ ລາງອັນກໍຫັກ ເຫັນແຕ່ເຄືອມັນ ໜ່ວຍມັນບໍ່ເຫັນແລ້ວ ຢ້ານມັນນົກໜູແລ້ວເນາະ ກິນເນາະ ອັນນີ້ລະໄດ້ກ້ວຍຢູ່ສອງເຄືອເນາະ ອັນກ້ວຍຢູ່ສອງເຄືອ. ກັບໜໍ່ໄມ້ ໜໍ່ໄມ້ໄລ່ກໍໄດ້ຊ່ຳນີ້ລະ ທ່ານຜູ້ຊົມເອີຍ ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍເນາະ ອັນນີ້ກໍຫົວຂ່າເນາະ ກໍບໍ່ໄດ້ເອົາຫຼາຍ ເອົາສອງຍອດ ເອົາໄວ້ເອົາຫຼາຍໆເທື່ອແດ່ເນາະ ກໍພໍ ສະບາຍດີ ພີ່ໆນ້ອງໆເນາະ ມື້ນີ້ກໍໄດ້ມາຄອຍເບິ່ງໄຮ່ເບິ່ງນາເນາະ ເບິ່ງຮົ້ວເບິ່ງສວນ ຕັ້ງແຕ່ປະມານ 1 ໂມງ 2 ໂມງເນາະ ກໍພໍປະມານຊ່ຳນັ້ນລະເນາະ ການເກັບພາບບັນຍາກາດ ຖ່າຍທຳຕ່າງໆກໍເດີ ແລ້ວກໍທັງໝົດທັງມວນກໍຊິຊ່ຳນັ້ນ ແລ້ວກໍຈາກນີ້ໄປ ທາງພໍ່ບ້ານພາເລາະຂໍອະນຸຍາດນຳບັນດາທ່ານເນາະ ຂໍຈົບຄລິບນີ້ໄວ້ພຽງຊ່ຳນີ້ ໂອກາດໜ້າ ທາງພໍ່ບ້ານພາເລາະຊິພາທ່ານຜູ້ຊົມໄປຮູ້ໄປເຫັນອີກຫຼາຍໆບ່ອນຫຼາຍໆທີ່ເນາະ ກ່ອນຊິຈາກກັນໄປ ກໍຂໍຝາກເນື້ອຝາກໂຕໄວ້ກັບພີ່ໆນ້ອງໆເນາະ ຖ້າພາບບໍ່ສວຍບໍ່ງາມ ການເວົ້າການຈາບໍ່ຄ່ອງແຄ້ວເນາະ ມັນປຽບດຽວວ່າເປັດນ້ອຍເນາະ ມັນກໍກຳລັງຮຽນລອຍ ໄກ່ນ້ອຍມັນກໍກຳລັງຮຽນຊິຂັນ ຂັນກໍບໍ່ມ່ວນບໍ່ເຄືອເນາະ. ແລ້ວກໍຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳທ່ານຜູ້ຊົມເດີ ເຮັດໃດໃຈມັກເນາະ ທາງພໍ່ບ້ານພາເລາະນີ້ກໍແກ່ແລ້ວ ຫາກໃຈມັກ ຢາກເຮັດ ຢາກໄປຖ່າຍທຳ ຂຶ້ນພູຂຶ້ນຜາ ລົງຫ້ວຍລົງຮ່ອງ ໄປຖ້ຳໄປເຫວ ໃຫ້ທ່ານຜູ້ຊົມໄດ້ຮູ້ໄດ້ເຫັນເນາະ. ເອົາຄຳວ່າສະບາຍດີ ສະຫວັດດີຄັບ.